ܠܥܠܡܝܢ. ܐܡܝܢ. ܒܪܟ ܡܪܝ. ܐܒܘܢ ܕܒܫܡܝܐ، ܢܬܩܕܫ ܫܡܟ، ܬܐܬܐ ܡܠܟܘܬܟ، ܩܕܝܫ، ܩܕܝܫ، ܩܕܝܫ ܐܢܬ ܐܒܘܢ ܕܒܫܡܝܐ، ܕܡܠܝܢ ܫܡܝܐ ܘܐܪܥܐ ܪܒܘܬ ܫܘܒܚܟ. ܥܝܪ̈ܐ ܘܐܢܫ̈ܐ ܩܥܝܢ ܠܟ ܩܕܝܫ، ܩܕܝܫ، ܩܕܝܫ ܐܢܬ. ܐܒܘܢ ܕܒܫܡܝܐ، ܢܬܩܕܫ ܫܡܟ، ܬܐܬܐ ܡܠܟܘܬܟ، ܢܗܘܐ ܨܒܝܢܟ، ܐܝܟܢܐ ܕܒܫܡܝܐ ܒܐܪܥܐ. ܗܒ ܠܢ ܠܚܡܐ ܕܣܘܢܩܢܢ ܝܘܡܢܐ، ܘܫܒܘܩ ܠܢ ܚܘܒܝ̈ܢ ܐܝܟܢܐ ܕܐܦ ܚܢܢ ܫܒܩܢ ܠܚܝܒܝ̈ܢ. ܘܠܐ ܬܥܠܢ ܠܢܣܝܘܢܐ، ܐܠܐ ܦܨܢ ܡܢ ܒܝܫܐ، ܡܛܠ ܕܕܝܠܟ ܗܝ ܡܠܟܘܬܐ ܘܚܝܠܐ ܘܬܫܒܘܚܬܐ ܠܥܠܡ ܥܠܡܝܢ. ܐܡܝܢ. ܫܘܒܚܐ ܠܐܒܐ ܘܠܒܪܐ ܘܠܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ. ܡܢ ܥܠܡ ܘܥܕܡܐ ܠܥܠܡ ܐܡܝܢ ܘܐܡܝܢ. ܐܒܘܢ ܕܒܫܡܝܐ، ܢܬܩܕܫ ܫܡܟ، ܬܐܬܐ ܡܠܟܘܬܟ، ܩܕܝܫ، ܩܕܝܫ، ܩܕܝܫ ܐܢܬ ܐܒܘܢ ܕܒܫܡܝܐ. ܕܡܠܝܢ ܫܡܝܐ ܘܐܪܥܐ ܪܒܘܬ ܫܘܒܚܟ. ܥܝܪ̈ܐ ܘܐܢܫ̈ܐ ܩܥܝܢ ܠܟ ܩܕܝܫ، ܩܕܝܫ، ܩܕܝܫ ܐܢܬ. ܠܟ ܡܘܕܝܢܢ، ܘܠܟ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܡܫܒܚܝܢܢ، ܕܐܢܬܘ ܡܢܚܡܢܐ ܕܦܓܪ̈ܝܢ، ܘܐܢܬܘ ܦܪܘܩܐ ܕܢܦܫ̈ܬܢ. ܚܕܝܬ ܟܕ ܐܡܪܝܢ ܗܘܘ ܠܝ، ܠܒܝܬܗ ܕܡܪܝܐ ܐܙܠܝܢܢ. ܠܟܘ ܡܪܐ ܕܟܠܐ ܡܘܕܝܢܢ، ܘܠܟ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܡܫܒܚܝܢܢ، ܕܐܢܬܘ ܡܢܚܡܢܐ ܕܦܓܪ̈ܝܢ، ܘܐܢܬܘ ܦܪܘܩܐ ܕܢܦܫ̈ܬܢ. ܫܘܒܚܐ ܠܐܒܐ ܘܠܒܪܐ ܘܠܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ. ܡܢ ܥܠܡ ܘܥܕܡܐ ܠܥܠܡ ܐܡܝܢ ܘܐܡܝܢ. ܠܟܘ ܡܪܐ ܕܟܠܐ ܡܘܕܝܢܢ، ܘܠܟ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܡܫܒܚܝܢܢ، ܕܐܢܬܘ ܡܢܚܡܢܐ ܕܦܓܪ̈ܝܢ، ܘܐܢܬܘ ܦܪܘܩܐ ܕܢܦܫ̈ܬܢ. ܐܡܝܢ. ܐܢܬ ܩܕܝܫܐ ܒܟܠܗ ܥܡܐ ܠܐܠܗܐ ܚܝܐ. ܩܕܝܫܐ ܐܠܗܐ، ܩܕܝܫܐ ܚܝܠܬܢܐ، ܩܕܝܫܐ ܠܐ ܡܝܘܬܐ ܐܬܪܚܡ ܥܠܝܢ. ܫܘܒܚܐ ܠܐܒܐ ܘܠܒܪܐ ܘܠܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ. ܩܕܝܫܐ ܐܠܗܐ، ܩܕܝܫܐ ܚܝܠܬܢܐ، ܩܕܝܫܐ ܠܐ ܡܝܘܬܐ ܐܬܪܚܡ ܥܠܝܢ. ܡܢ ܥܠܡ ܘܥܕܡܐ ܠܥܠܡ ܐܡܝܢ ܘܐܡܝܢ. ܩܕܝܫܐ ܐܠܗܐ، ܩܕܝܫܐ ܚܝܠܬܢܐ، ܩܕܝܫܐ ܠܐ ܡܝܘܬܐ ܐܬܪܚܡ ܥܠܝܢ. موضوع ܕܝܝ ܝܠܗ ܒܘܬ ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ، خاصة ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ ܩܡܘ ܣܒܒ ܐܝܬ ܠܗ ܫܘܦܐ ܓܘ ܥܕܬ ܡܕܢܚܐ ܕܝܢ. ܣܒܒ ܪܒܐ ܐܡܪܝ ܐܝܢܝ ܝܡܐ ܘܒܒܐ، ܕܐܟܝ ܝܠܗ ܚܫܬܐ ܠܗܝܟܠܐ ܐܝ ܙܥܘܪܬܐ، ܟܡܐ ܫܢ̈ܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ، ܛܥܢܬܐ ܕܝܗ ܕܐܟܝ ܗܘܐ ܗܘܐ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܐܚܘܢܘ̈ܬܐ ܚܬܘ̈ܬܐ، ܗܪ ܡܢ ܥܕܬܐ ܕܝܢ ܠܐ ܝܕܥܝ ܩܨܬ ܕܡܪܬܝ ܡܪܝܡ بالضبط ܡܘܕܝ ܝܠܗ. ܝܢ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܫܒܝܩܐ ܐܒܗ̈ܬܢ ܒܘܬ ܚܝܘܬܐ ܕܡܪܬܝ ܡܪܝܡ، ܒܬܪ ܟܡܐ ܫܢ̈ܐ ܝܠܗ ܡܘܢܝܚܬܐ ܡܢ ܣܩܬܐ ܕܡܪܢ ܠܫܡܝܐ، ܘهل ܐܢ ܣܩܬܐ ܝܠܗ ܒܦܓܪܐ ܘܪܘܚܐ ܟܠܗ، ܝܢ ܒܣ ܒܪܘܚܐ. ܫܡܐ ܕܒܒܐ ܕܡܪܝܡ ܝܗܘܐ صادق، ܡܐܓܒܝܬܐ طبعا، ܐܦ ܐܢܐ ܡܘܓܒܢ ܝܠܗ ܫܡܐ ܕܝܗ ܕܝܢܐ، ܡܢܕܝ ܕܝܠܗ ܫܒܝܩܐ ܐܒܗ̈ܬܢ طبعا ܗܐ. ܚܢܐ، ܣܒܒ ܐܠܗܐ ܥܒܕ ܠܗ ܚܢܢܐ ܐܠܗ ܕܝܗ، ܣܒܒ ܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܓܘܪ̈ܐ ܒܫܢ̈ܐ، ܦܐ ܐܢܫ̈ܐ ܓܘܪ̈ܐ ܒܫܢ̈ܐ ܠܐ ܗܘܐ ܠܗ ܒܢܘܢ̈ܐ. ܦܐ ܡܪܝܡ ܐܝܟ ܕܝܠܗ ܡܫܝܚܐ ܕܠܐ ܫܪܟܬܐ ܕܓܒܪܐ ܡܢ ܒܟܬܐ، ܐܘܦ ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ ܒܪܝܬܐ ܝܠܗ ܡܢ، ܒܡܫܚܕܬܐ ܕܡܠܐܟܐ ܩܐ ܚܢܐ. ܣܒܒ ܐܡܝܪܗ ܐܠܗܐ ܥܒܕ ܠܗ ܚܢܢܐ ܐܠܠܟ ܒܬ ܬܟܪܚ ܒܚܕܐ ܒܪܬܐ. ܝܥܢܝ ܕܠܐ ܫܪܟܬܐ ܕܒܒܐ، ܣܒܒ ܐܡܝܪܝ ܠܘܟܘܢ ܒܒܐ ܘܝܡܐ ܝܗܘܐ ܐܢܫ̈ܐ ܓܘܪ̈ܐ، ܘܟܣ ܝܗܘܕܝ̈ܐ ܟܠ ܕܠܐ ܗܘܐ ܠܗ ܒܢܘܢ̈ܐ ܝܗܘܐ ܡܘܣܠܝܐ. ܝܥܢܝ ܚܙܝ ܗܘܐ ܠܗ ܚܕ ܡܢܕܝ ܚܛܝܬܐ، ܚܕ ܡܢܕܝ ܓܘܪܐ، ܦܐ ܗܘܝ ܚܕܟܐ ܝܬܒܝ ܗܡܫܐ ܓܘ ܚܪܬܐ ܕܗܝܟܠܐ. ܐܝܐ ܗܘܐ عادة ܕܟܣ ܝܗܘܕܝ̈ܐ ܗܠܒܬ، ܐܢܐ ܠܐ ܟܣܠܢ ܡܫܝܚܝ̈ܐ. ܐܬܐ ܠܗ ܡܪܝܡ ܠܕܘܢܝܐ، ܐܢܝ ܕܘܝ ܗܘܘ ܩܘܠܐ ܩܐ ܕܐܢ ܐܬܝܐ ܒܪܬܐ ܕܒܚܚ ܠܗ ܩܐ ܗܝܟܠܐ. ܦܐ ܓܘ ܗܝܟܠܐ ܟܣ ܝܗܘܕܝ̈ܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܚܕ ܫܘܦܐ، ܚܝܝ ܗܘܘ ܐܚܟܝ ܒܢܬ̈ܐ، ܐܝܟ ܪ̈ܒܢܝܬܐ ܕܐܡܪܚ، ܐܢܝ ܕܒܚܝ ܗܘܘ ܠܗ ܩܐ ܗܝܟܠܐ. ܦܐ ܚܕ ܡܢܝܗܝ ܝܗܘܐ ܡܪܝܡ. ܒܘܩܪܐ، ܥܕܢܐ ܕܡܪܝܡ ܩܡ ܝܗܒܝ ܠܗ ܩܐ ܗܝܟܠܐ ܒܬܪ ܕܦܝܫ ܠܗ ܚܕܟܐ ܚܕ عمر، ܟܡܐ ܫܢ̈ܐ ܩܡ ܡܩܪܒܝ ܠܗ ܩܐ ܗܝܟܠܐ، ܣܒܒ ܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܓܘܪ̈ܐ، ܒܬܪ ܗܕܟ ܡܘܢܝܚ ܗܘܐ ܠܗ ܝܡܐ ܘܒܒܐ، ܣܒܒ ܣܒ̈ܐ ܝܗܘܘ. ܟܡܐ ܫܢ̈ܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܡܪܝܡ ܥܕܢܐ ܕܩܡ ܝܗܒܝ ܠܗ ܝܡܐ ܘܒܒܐ، ܒܬܪ ܗܕܟ ܡܢܝܘܚܐ ܝܠܗ ܝܡܐ ܘܒܒܐ. ܣܒܒ ܝܘܚܢܢ أكبر دليل، ܐܡܪ ܐܢ ܟܬܒܢ ܗܘܐ ܡܢܕܝ ܕܝܠܗ ܐܝܐ ܡܫܝܚܐ ܥܒܝܕܐ، ܟܬܒܐ ܕܕܘܢܝܐ ܠܐ ܡܠܝ. ܦܐ ܐܚܢܝ ܐܝܬ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܡܪ ܠܐ، ܐܢܐ ܠܝܬ ܒܚܕܬܐ، ܐܢܐ ܠܐ ܡܗܝܡܢܢ. ܣܒܒ ܐܝܬ ܠܗ ܚܕ ܐܒܗ̈ܬܐ، ܐܝܬ ܗܘ تقليد الشفوي. ܥܕܢܐ ܕܡܘܫܚܕ ܠܗ ܡܠܐܟܐ ܐܠܗ ܕܝܗ. ܣܒܒ ܥܕܢܐ ܕܩܡ ܛܠܒ ܠܗ ܡܪܐ ܝܘܣܦ، ܐܡܪ ܐܢܐ ܠܐ ܫܩܠܢ ܠܝ ܐܝܟ ܒܟܬܐ، ܣܒܒ ܐܢܐ أوتوماتيكيا ܝܘܣܦ ܝܗܘܐ ܓܒܝܪܐ، ܐܪܡܠܐ ܗܘܐ، ܡܘܢܝܚܬܐ ܗܘܐ ܒܟܬܐ ܕܝܗ. ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܒܢܘܢ̈ܐ ܘܒܢܬ̈ܐ. ܐܚܢܝ ܐܡܪܚ ܗܘܝܐ ܕܐܟܝ، ܝܥܢܝ معقولة ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܡܫܝܚܐ ܐܚܘܢܘ̈ܬܐ؟ ܗܐ، ܒܢܘܢ̈ܐ ܕܝܘܣܦ، ܠܐ ܒܢܘܢ̈ܐ ܕܡܪܝܡ. ܣܒܒ ܥܕܢܐ ܕܐܬܐ ܠܗ ܝܘܣܦ، ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܝܘܣܦ ܩܡ ܫܩܠܢܗ ܐܝܟ ܚܕܐ ܡܢ ܒܢܘܢ̈ܝ، ܣܒܒ ܐܝ ܙܥܘܪܬܐ ܗܘܐ ܗܘܐ، ܘܗܘ ܓܘܪܐ ܒܫܢ̈ܐ ܗܘܐ ܗܘܐ. ܒܘܩܪܐ ܐܘܐ ܝܠܗ، ܟܡܐ ܫܢ̈ܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܡܪܝܡ ܥܕܢܐ ܕܩܡ ܛܠܒ ܠܗ ܝܘܣܦ؟ ܡܪܡܬ ܐܝܕܘܟ رجاءً. 14 ܫܢ̈ܐ ܡܪܝܡ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܥܕܢܐ ܕܩܡ ܛܠܒ ܠܗ، ܩܡ ܢܒܠ ܠܗ، ܐܡܪܐ ܩܡ ܢܒܠܢܗ ܐܝܟ ܚܬܐ، ܝܢ ܐܝܟ ܒܪܬܐ ܡܢ ܒܢܬ̈ܝ ܝܢ ܒܢܘܢ̈ܝ. ܐܘܐ ܝܥܢܝ ܡܕܟܘܪ ܠܗ ܕܥܪܚ ܘܐܡܪܚ ܡܠܦܢܐ ܓܝܘܪܓܝܣ ܘܪܕܐ ܐܪܒܝܠܝܐ، ܣܒܒ ܐܚܟܝ ܓܝܘܪܓܝܣ ܘܪܕܐ ܐܪܒܝܠܝܐ ܡܠܦܢܐ ܕܥܕܬܐ ܕܡܕܢܚܐ ܒܕܪܐ ܕ13 ܕܐܪܒܝܠ ܝܗܘܐ، ܗܘ الوحيد ܡܢ ܟܠ ܐܒܗ̈ܬܐ ܐܙܠܝܬܘܢ ܛܥܝܬܘܢ ܟܬܝܒܐ ܝܠܗ ܒܘܬ ܚܝܘܬܐ ܕܡܪܬܝ ܡܪܝܡ. ܟܠ ܕܘܟܬܐ ܠܐ ܚܙܝܬܘܢ ܚܝܘܬܐ ܕܡܪܬܝ ܡܪܝܡ. ܐܚܟܝ ܘܪܕܐ ܝܢ ܓܝܘܪܓܝܣ ܘܪܕܐ ܟܬܝܒܐ ܝܠܗ ܬܫܥܝܬܐ ܕܡܪܬܝ ܡܪܝܡ. ܚܕܐ ܕܘܟܬܐ ܐܚܪܬܐ ܠܐ ܚܙܝܬܘܢ. ܚܙܝ، ܐܝܬ ܠܢ ܐܚܢܝ ܡܪܝ ܐܦܪܝܡ، ܡܪܝ ܢܪܣܝ ܘܪܒܐ ܡܢ ܡܠܦܢ̈ܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܡܕܟܘܪܐ ܡܪܝܡ ܕܐܟܝ ܝܠܗ ܚܝܬܐ، ܟܡܐ ܫܢ̈ܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܘܕܐܟܝ ܗܘܐ ܠܗ ܛܥܢܬܐ ܕܝܗ ܒܬܪ ܗܕܟ ܒܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ وإلى آخره. ܝܥܢܝ ܓܝܘܪܓܝܣ ܘܪܕܐ ܟܐ ܩܪܚ ܠܗ خاصة ܓܘ ܡܘܬܒܐ، ܝܥܢܝ ܒܠܝܠܝܐ، ܐܡܝܪܗ ܐܢ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܒܢܘܢ̈ܐ، ܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܝܥܢܝ ܘܪܕܐ ܐܡܪܐ ܥܕܢܐ ܕܝܘܣܦ ܩܡ ܫܩܠ ܠܗ، ܥܒܕܐ ܝܠܗ اكتتاب ܠܗ، ܡܐܟ ܕܐܡܪܚ ܐܕܝܘܡ جنسية، ܟܠ ܚܕ ܕܐܙܠ مسقط رأس ܕܝܗ ܕܥܒܕ تسجيل جنسية. ܐܘܐ ܝܠܗ نفوس، ܕܐܡܪܚ اكتتاب ܗܪܘܕܣ، ܟܠ ܚܕ ܕܐܙܠ ܡܕܝܢܬܐ. ܥܕܢܐ ܕܐܙܠ ܠܗ ܐܡܪܐ ܝܠܗ إنه ܝܘܣܦ ܓܘ ܚܘܪ ܚܪܫ ܠܗ ܡܪܝܡ. ܐܡܪܐ ܥܕܢܐ ܕܡܛܐ ܠܗ ܬܡܐ ܠܒܝܬ ܠܚܡ، ܩܡ ܐܬܐ ܠܗ ܥܕܢܐ ܕܡܗܨܠܬܐ، ܐܡܪܐ ܙܝܠ ܠܗ رأسًا ܝܘܣܦ ܐܝܟ ܚܙܝܐ ܚܕܐ ܒܟܬܐ ܩܕ ܡܗܨܠܐ ܡܪܝܡ، ܠܐ؟ ܐܡܪܐ ܫܒܩ ܠܗ ܥܡܐ ܕܝܗ ܒܢܘܢ̈ܐ ܘܒܢܬ̈ܐ ܕܝܗ. ܙܐ ܐܘܐ ܝܠܗ ܗܡ إثبات ܩܕ ܝܘܣܦ ܓܒܝܪܐ ܗܘܐ ܘܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܒܢܘܢ̈ܐ. ܒܬܪ ܟܡܐ ܝܘܡܢ̈ܐ ܒܬܪ ܗܨܠܬܐ، ܝܥܢܝ ܡܫܝܚܐ ܗܘܐ ܠܗ ܗܠܒܬ، ܩܡ ܢܒܠܝ ܠܗ ܟܣ ܚܕ ܐܢܫܐ ܫܡܗ ܫܡܥܘܢ، ܫܡܥܘܢ ܣܒܐ. ܝܘܡܢ̈ܐ ܦܚܠܬܐ ܩܡ ܢܒܠܝ ܠܗ ܝܘܣܦ ܘܡܪܝܡ ܩܐ ܝܫܘܥ، ܩܐ ܕܐܘܐ ܣܒܐ، 58، 59، ܒܬܪ ܣܩܠܗ ܡܫܝܚܐ ܠܫܡܝܐ. ܒܬܪ 5 ܫܢ̈ܐ ܐܡܪܐ عمر ܕܝܗ ܡܠ ܓܡܥܬ ܠܗ ܡܢ 14 ܫܢ̈ܐ ܐܝܢ ܝܗܘܐ ܡܘܛܠܒܬܐ، ܘܒܛܢܐ ܒܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܟܠܗ حسابات ܡܛܐ ܠܗ 85 ܗܠ 89 ܫܢ̈ܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܡܪܝܡ ܥܕܢܐ ܕܡܘܢܝܚ ܠܗ. ܟܠܗ ܬܠܡܝ̈ܕܐ ܟܦܝܫ ܠܗܘܢ ܩܐ ܬܫܡܫܬܐ ܕܡܪܬܝ ܡܪܝܡ، ܠܐ؟ ܐܡܪܐ ܒܣ ܐܚܟܝ ܚܕ ܬܠܡܝܕܐ، ܣܒܒ ܕܘܟܬܐ ܪܚܩܐ ܝܗܘܐ ܠܐ ܡܨܐ ܠܗ ܡܛܐ ܠܗ، ܡܪܝ ܬܐܘܡܐ ܣܒܒ ܕܪܢܓ ܡܛܐ ܠܗ، ܝܥܢܝ ܒܬܪ ܗܕܟ ܡܛܐ ܗܘܐ ܠܗ ܗܠܒܬ. ܣܒܒ ܝܗܘܐ ܓܘ ܗܢܕ ܠܐ ܡܨܐ ܠܗ ܡܛܐ ܠܗ، ܐܢ ܐܚܪܢܐ، ܝܥܢܝ ܡܪܙܒܢܐ ܕܐܡܪܚ 14 ܫܢ̈ܐ. ܐܬܐ ܠܗ ܡܠܐܟܐ ܡܫܚܕ ܠܗ، ܗܘܐ ܠܗ ܛܥܢܬܐ ܒܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܩܬ ܡܢܝ ܡܢ ܕܐܗܐ 14 ܫܢ̈ܐ، ܟܡܐ ܫܢ̈ܐ ܡܙܝܕܐ ܒܪܫܐ ܕܝܗ؟ 33 ܫܢ̈ܐ، 52 ܫܢ̈ܐ حسب ܘܪܕܐ. حسب ܘܪܕܐ 52. ܐܝܢܐ ܚܕܟܡܐ مصادر ܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܐܝܢܝ ܝܠܗ مصدر، ܐܦ ܗܘ ܝܠܗ ܚܕܐ مخطوطة ܦܝܫ ܠܗ ܡܘܫܟܚܬܐ طبعا، ܗܘܠ ܟܣ ܦܛܪܝܪܟܝܐ ܟܠܕܝܐ ܓܘ ܐܪܫܝܦ ܕܝܗ. ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܐܘܐ مؤلف ܕܝܗ ܝܗܘܐ ܚܕ ܢܣܛܘܪ، ܝܥܢܝ ܡܢ ܥܕܬܐ ܕܡܕܢܚܐ. ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܩܬ إنه تقريباً 59، 58 سنة. ܐܝܢܐ ܚܕ تاريخ ܣܥܘܪܐ ܕܝܗ ܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܦܐ ܐܚܢܝ ܠܐ ܡܨܚ ܕܐܡܪܚ ܐܘܐ ܝܠܗ ܕܘܙ، ܐܘܐ ܕܘܙ، ܝܠܗ ܗܪ إنه بالخمسينات، ܝܥܢܝ عمر خمسينات ܡܘܢܝܚܬܐ ܝܠܗ ܡܪܝܡ. ܕܪܩܘܒܠ ܩܐ ܗܩܐ ܐܝܬܘܠܗ ܠܐ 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 ܠܐ. ܠܐ ܡܚܒܢܐ ܒܚܪܚܝܢܐ ܕܢܣܠܐ ܠܒܘܣܝ. ܡܫܪܚ ܡܢ group ܩܕܡܝܐ. من هو ملاك، أول ملاك ذكر في الكتاب المقدس، وماذا كانت مهمته؟ ܒܬ ܬܢܢ ܠܗ. من هو أول ملاك ذكر في الكتاب المقدس، وماذا كانت مهمته؟ ܡܫܪܘ. ܓܒܪܝܠ ܝܠܗ ܩܕ ܡܘܫܚܕ ܠܗ ܬܐ ܙܟܪܝܐ ܠܗ. ܒܣܡܐ ܓܢܘܟ، ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ، ܒܣ ܠܐ ܝܠܗ ܦܘܢܝܐ. ܦܘܢܝܐ ܝܠܗ ܟܪܘܒܐ. ܟܪܘܒܐ، ܝܥܢܝ ܚܕ ܡܢ نوع ܕܡܠܐܟ̈ܐ ܝܠܗ. ܘܫܘܠܐ ܕܝܗ ܝܗܘܐ ܢܛܪܬܐ ܓܘ ܬܪܥܐ ܦܪܕܝܣܐ. ܬܐܙܚ ܫܘܐܠܐ ܬܪܝ ܩܐ group ܬܪܝ. ما هي أول مرة ذكر فيها الضحك في الكتاب؟ ܐܝܢܝ ܝܠܗ ܓܗܐ ܩܕܡܝܬܐ ܦܝܫܬܐ ܕܟܝܪܐ ܒܝܗ ܓܚܟܐ ܓܘ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ؟ ܣܪܐ، ܐܝܓܗ ܕܩܡ ܡܫܚܕܝ ܠܗ ܗܘܐ ܠܗ ܒܪܘܢܐ. ܝܥܢܝ ܡܫܚܕ ܠܗ ܗܘܐ. ܒܣܡܐ ܓܢܘܟ، ܩܝܡ ܘܓܒܐ. ܒܣܡܐ ܓܢܘܟ. ܘܣܪܐ ܐܝܡܢ ܕܫܡܥ ܠܗ ܩܕ ܐܝ ܒܬ ܡܗܘܝܐ، ܘܐܝ ܓܘܪܬܐ ܒܫܢ̈ܐ. group ܬܠܬܐ. ܡܟܡܠ أو أكمل الآية. لا تدينوا لكي لكي لا تدانوا. ܒܣܡܐ ܓܢܘܟ. ܒܘܩܪܐ ܕܐܪܒܥܐ. ܡܟܡܠ، ܝܥܢܝ أكمل الآية. لأن كل من يسأل يأخذ، ومن يطلب يجد، ومن يقرع الباب يفتح له. ܒܣܡܐ ܓܢܘܟ. من هو أو من هي أول امرأة لعنت، وما كان نوع لعنتها؟ ܐܝܢܝ ܝܠܗ ܗܝ ܒܟܬܐ ܩܕܡܝܬܐ ܕܦܝܫܠܗ ܠܝܛܬܐ ܘܡܘܕܝ ܗܘܐ ܬܘܚܡܐ ܕܠܝܛܬܐ ܕܝܗ؟ ܚܘܐ ܦܝܫܠܗ ܠܝܛܬܐ. ܝܢ ܒܟܬܐ ܕܠܘܛ. ܗܕܝܐ ܚܘܐ ܝܢ ܒܟܬܐ ܕܠܘܛ، ܚܕ ܡܢܝܗܝ. ܒܟܬܐ ܕܠܘܛ. ܒܣܡܐ ܓܢܘܟ. ܗܕܝܐ ܬܐܙܚ ܫܘܐܠܐ ܕܐܫܬܐ ܩܐ group ܬܠܬܐ. من هو أول شخص قيل في الكتاب إنه كان كاهنا؟ ܡܢܝ ܝܠܗ ܗܘ ܐܢܫܐ ܩܕܡܝܐ ܦܝܫܠܗ ܡܫܘܡܗܐ ܓܘ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܩܕ ܝܠܗ ܟܗܢܐ؟ ملكي صادق. ܒܣܡܐ ܓܢܘܟ. ܫܘܐܠܐ ܕܫܒܥܐ ܩܐ group ܩܕܡܝܐ. ܡܢܝ ܝܠܗ ܗܘ ܝܠܐ ܕܚܕܡ ܠܗ ܠܗܝܟܠܐ ܡܢ ܙܥܘܪܘܬܗ؟ أو من هو الطفل الذي خدم الهيكل منذ طفولته؟ ܦܩܕ. ܨܡܘܐܝܠ. ܨܡܘܐܝܠ، ܒܣܡܐ ܓܢܘܟ. طوبى للمساكين بالروح، لأن لهم ملكوت السماوات. ܒܣܡܐ ܓܢܘܟ. ما هي أول كذبة وردت في الكتاب المقدس؟ ما هي أول كذبة وردت في الكتاب المقدس؟ ܘܕܪܘܫܘܢ ܡܚܕܕܐ ܘܗܠ ܒܚܕ ܦܘܢܝܐ. ܒܣ ܐܝ ܩܕܡܝܬܐ ܕܐܕܡ ܘܚܘܐ ܒܬܚܠܝ ܘܫܪܝ ܚܕ ܡܢܕܝ. ܐܠܙܡܐ ܬܘ ܐܦ ܩܡ ܫܘܦ ܕܝܠܗ ܗܡܙܡ. ܐܬ ܡܘܪܝ. كذبة الأولى في الكتاب المقدس ܐܝܢܝ ܝܠܗ؟ ܐܢܝ ܕܡܕܘܓܠܝ ܠܐܠܗܐ ܚܠܝ ܘܡܕܝ ܠܐ ܚܝܠܗ. ܡܛܘܫܐ ܝܠܗ ܓܢ. ܗܕܝܐ ܐܝܢܝ ܕܐܡܪܐ؟ ܐܢܐ ܓܘܒ ܕܝ، ܠܐ ܓܘܒ ܕܝ. ܠܐ ܐܬܝ، ܟܠܝܗܝ. فريق ܠܐ ܐܡܪܐ ܐܝܬ ܐܕܡ ܚܘܐ، ܐܢܐ ܓܘܒ ܕܝ ܐܡܪܐ ܩܐܝܢ ܘܗܒܝܠ ܗܝܓܗ ܕܡܩܒܠܚ ܦܚܕ ܕܐ ܓܠܛܐ ܠܗ. ܬܘ. ܐܘ ܕܘܓܠܐ ܩܕܡܝܐ ܕܝܠܗ ܦܝܫܐ ܕܟܝܪܐ ܓܘ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܝܠܗ ܚܘܐ. ܚܘܐ ܕܐܡܝܪܗ ܠܐ ܡܝܬܝܬܘܢ. ܐܟܘܠܘ ܡܢ ܕܐܘܐ ܦܐܪܐ، ܠܐ ܡܝܬܝܬܘܢ. ܩܪܬ 11 ܩܐ جروب ܬܪܝ. ܡܕܟܪ، يعني اذكر ثلاثة من الرسل كان لكل واحد منهم اسمان أو لقبان. ܝܥܢܝ ܬܠܬܐ ܡܢ ܫܠܝܚ̈ܐ ܕܡܪܢ ܡܕܟܪܝܬܘܢ ܠܝ، ܟܠ ܚܕ ܡܢܝܗܝ ܐܝܬ ܗܘܐ ܬܪܝ ܫܡܢ̈ܐ. ܬܠܬܐ ܡܢ ܫܠܝܚ̈ܐ ܕܡܪܢ. ܫܡܥܘܢ ܟܐܦܐ ܘܐܝܬܠܢ ܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ ܠܝ. ܠܐ، ܦܚܕܐ. ܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ ܠܐ ܝܠܗ ܡܢܝܗܝ، ܐܝܢܐ ܚܕ ܡܓܘܒ ܠܟ ܒܣ. ܐܕܝܐ ܒܬ ܢܘܩܬܐ ܒܣ ܬܪܒܐ ܐܫܘܪ. ܐܝܢܐ ܡܚܝ ܡܘܟܦܐ. ܡܓܘܒܝܬܘܢ ܠܗ؟ ܡܓܘܒ ܠܝ. ܢܬܢܐܝܠ، ܝܡܝܠ ܒܪܬܠܡܐܘܣ، ܬܕܐܘܣ ܠܒܘܣ. ܠܐ. ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ. طبعا ܐܢܐ ܩܪܐ ܠܗ ܐܚܘ، ܐܝ ܚܢܘܟ ܒܣ ܦܠܓܙ ܠܗ. ܦܪܩ ܠܗ ܥܕܢܐ. سمعان بطرس، متى لاوي، سمعان القانوي، سمعان الغيور. ما هي أول معجزة لشفاء أجراها الرسل من بعد قيامة المسيح؟ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܗܝ ܐܓܘܒܬܐ ܩܕܡܝܬܐ ܩܡ ܥܒܕܝ ܠܗ ܫܠܝܚ̈ܐ ܕܡܪܢ ܡܢ ܒܬܪ ܩܝܡܬܐ ܕܡܫܝܚܐ؟ أول معجزة ܩܐ ܬܠܡܝ̈ܕܐ ܩܕ ܚܙܐ ܗܘܐ ܠܗ ܚܕ كسيح، ܐܡܝܪܗ ܐܚܢܢ ܠܐ ܡܨܚ ܐܚܘܬܢ ܠܐ ܕܗܒܐ ܘܠܐ ܟܘ ܡܢܕܝ، ܐܝܢܐ ܡܨܚ ܢܝܚ ܫܡܐ ܕܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܡܨܚ ܐܝܟܐ ܗܘܐ؟ ܩܡ ܗܝܟܠܐ. ܒܣܡܐ ܓܢܘܟ. ܐܚܬܘܢ سؤال ܐܡܪܝܬܘܢ ܠܗ. طوبى لصانعي السلام. لأنهم أبناء الله يدعون. ܒܣܡܐ ܓܢܘܟ. وأما أنا، ܗܠܘ ܠܗ، فأقول لكم لا تحلفوا البتة، لا بالسماء لأنها عرش الله، ولا بالأرض لأنها موطئ قدميه. ولا بأورشليم. ܒܣܡܐ ܓܢܘܟ يا أخو. في البدء كان الكلمة، وكمل. في البدء كان الكلمة، والكلمة كان عند الله، وكان الله الكلمة. ܒܣܡܐ ܓܢܘܟ. وكان الكلمة الله. إلى أي مدينة تنسب مريم العذراء؟ إلى أي مدينة تنسب مريم العذراء؟ ܩܐ جروب ܚܕ. ناصرة، ناصرة. ܠܐ ܝܠܗ. ܡܕܝܢܬܐ. ܗܐ، ܗܐ، ܡܕܝܢܬܐ. ܠܐ ܝܠܗ، ܐܡܪܗ ܒܕܐܪ ܬܡܐ ܢܨܪܝܐ ܕܦܐܫ ܩܪܝܐ. ܗܐ، ܒܣ ܐܢܐ ܐܡܪܝ ما يخالف، ما يخالف. ܒܣܡܐ ܓܢܘܟ. ܚܡܘ ܓܦܐ. اذكر معجزة تدخلت العذراء في إتمامها وأين؟ ܝܥܢܝ ܚܕ معجزة ܡܪܝܡ ܥܒܪܗ ܓܘ ܕܗܝ، ܐܝܬ معجزة؟ ܚܡܪܐ. ܘܐܝܟܐ؟ ܓܘ ܚܠܘܠܐ ܕܩܛܢܐ. ܒܣܡܐ ܓܢܘܟ. ما هي النبوءة التي وردت في العهد القديم عن إنجاب العذراء لابنها واسمه؟ ما هي النبوءة؟ ܝܥܢܝ ܒܕܐܢܝ ܦܝܫܠܗ ܐܝܐ نبوءة؟ نبوءة إشعياء. والعذراء ستحبل وتلد المخلص و تدعو ابنه؟ ها؟ تدعو اسمه؟ تدعو، لا، عمانوئيل. إيه. ܒܣܡܐ ܓܢܘܟ. ܐܦ ܐܘܐ ܠܗ معاد، ܒܣ ܒܚܕ صيغة ܐܚܪܬܐ. اذكر اسم ابن نذرته أمه قبل أن يولد. ܡܠܐ ܐܡܪܚ سؤال معاد ܒܚܕ صيغة ܐܚܪܬܐ. ܣܡܘܐܝܠ ܗܪ ܗܘܢ ܬܪܬܐ ܗܘܐ ܠܝ ܡܢܕܝ ܘܐܚܪܝܐ ܐܬܝ ܐܡܪܚ ܗܘܐ سؤال ܐܚܪܢܐ. ܒܣܡܐ ܓܢܘܟ، ܡܚܝܡܘ ܓܦܐ. اذكر مثلا ذكره السيد المسيح عن التواضع. ܡܕܟܪ ܚܕ ܡܬܠܐ ܡܫܝܚܐ ܝܗܒܠܗ ܒܘܬ ܡܟܝܟܘܬܐ. ܐܝܬ ܥܒܪܐ ܗܘܐ ܠܗ ܬܪܝ ܓܘ ܗܝܟܠܐ، ܚܕ ܟܠܐ ܠܗ ܕܚܒ، ܐܢܝ ܝܠܗ ܐܘ، ܐܢܝ ܝܠܗ ܐܘ. الغني والفقير. ܝܥܢܝ ܗܕܟ ܝܠܗ. ܒܣܩܚ ܠܗ جمهور، ܐܢܝ ܝܠܗ ܐܘ ܡܢܕܝ تقريبي، ܡܚܫܒܢܚ ܠܗ، ܠܐ تقريبي. ܝܥܢܝ ܥܒܪܗ ܬܪܝ. ܗܐ، ܚܕ ܟܠܐ ܠܗ ܕܚܒ ܫܘܗܪܐ ܡܨܠܘܝܐ ܘܐܡܪܐ ܐܢܐ ܡܗܝܪܢ فقير ܘܐܢܐ ܥܒܕܢ ܗܕܟܐ. ܘܐܚܪܢܐ، ܝܥܢܝ، ܟܦܠܗ ܕܚܒ ܢܚܝܦܘܬܐ ܐܡܪܗ ܐܠܗܐ ܒܒܝ ܐܢܐ ܚܕ ܟܦܘܪܐ ܝܘܢ، ܐܢܐ ܚܕ ܗܕܟܐ. ܡܚܝܡܘ ܓܦܐ. ܦܪܝܫܐ ܘܡܟܣܐ، الفريسي والعشار. أوكي؟ ܒܣܡܐ ܓܢܘܟ. اذكر أي آية تدل على أن الملائكة كانت تخدم السيد المسيح في أولها. ܐܢܝ آية ܦܝܫܠܗ ܚܕܡܐ ܩܐ ܡܫܝܚܐ؟ ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܢܙܠ ܠܗ البرية ܘܨܡ ܠܗ ܬܡܐ 40 ܝܘܡܢ̈ܐ ܘ40 ܠܝܠܘ̈ܬܐ، ܘܐܡܪܐ كان الملائكة تخدمه. ܒܣܡܐ ܓܢܘܟ. ܒܬܪ ܡܐ، ܒܬܪ ܡܘܕܝ ܒܪܐ ܠܗ؟ ܦܪܩ ܠܗ ܓܘܪܒܐ. ܗܐ، جواب ܕܝܘܟ ܗܘܐ كامل. آية عن الطعام النباتي في برية سيناء. أو الطعام النباتي في برية سيناء. ماذا، ܡܘܕܝ طعام نباتي؟ ܐܝܓܗ ܕܝܘܚܢܢ المعمدان ܕܝܗܘܐ ܓܘ ܒܪܝܐ ܕܝܗ ܐܡܪܐ ܝܐܟܠ الجراد والعسل البري، ܗܕܟܐ. أول، أول. ܒܘܫ أول. ܐܝܓܗ ܕشعب ܕܝܗܘܐ ܓܘ ܒܪܝܐ ܕܝܗ ܨܠܐ ܗܘܐ ܡܢܢܐ ܡܢ ܫܡܝܐ ܐܡܪܝ ܠܗ المن. ܗܐ، المن. ܒܣܡܐ ܓܢܘܟ. المهم ܐܚܬܘܢ ܡܓܘܒܐ، والمهم ܐܚܬܘܢ ܡܣܓܘܠܐ ܐܢܝ ܩܪܡܐ ܝܢܐ ܩܪܡܐ. ما هي أول وصية أعطاها الله؟ ܐܢܐ ܝܘܢ ܡܪܝܐ ܐܠܗܘܟ، ܠܐ ܗܘܐ ܠܘܟ ܐܠܗܐ ܐܚܪܢܐ ܫܒܘܩ ܡܢܝ. أنا هو الرب إلهك، لا يكن لك آلهة أخرى. من هو، ܡܫܡܥ ܠܐܟܐ جروب ܩܕܡܝܐ، من هو قائل هذه الآية؟ ܝܥܢܝ ܐܢܝ ܐܡܝܪܐ ܐܝܐ آية؟ يا سيد، غلامي مطروح في البيت مفلوجا متعذبا جدا. يا سيد، غلامي مطروح في البيت مفلوجا معذبا جدا. قائد المية. ܒܣܡܐ ܓܢܘܟ. شكرا. من هو قائل هذه الآية؟ نعم يا سيد، والكلاب أيضًا تأكل من الفتات الذي يسقط من مائدة أربابها. ܐܝܬ ܗܘܐ ܚܕܐ ܒܟܬܐ ܫܡܫܐ، ܠܐ ܝܢܐ؟ ܐܝ ܒܟܬܐ ܐܢܝ ܝܠܗ؟ ܦܪܩ ܠܗ؟ ܦܝܠܝ. ܦܪܩ ܠܗ ܕܐܢܐ ܦܚܠܬܐ ܬܘ. ܗܘܕܝܬܐ. ܒܟܬܐ ܟܢܥܢܝܬܐ. ܒܟܬܐ ܟܢܥܢܝܬܐ. امرأة كنعانية. ثلاث معجزات للسيد المسيح في إقامة الموتى. اذكر ثلاث معجزات للسيد المسيح في إقامة الموتى. ܐܩܡܬܐ ܝܠܗ ܠܥܙܪ، وبعدين ܒܪܘܢܐ ܕܐܪܡܠܬܐ، ܘܬܠܬܐ ܒܪܬܐ ܕܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ 12 ܫܢ̈ܐ، ܒܪܬ ܝܪܝܣ. ܒܣܡܐ ܓܢܘܟܘܢ. اذكر معجزة عن إقامة الأموات التي أجراها القديس بطرس الرسول. ܦܛܪܘܣ ܫܠܝܚܐ ܗܘܐ ܠܗ ܡܘܩܝܡܐ ܚܕ ܡܢ ܡܘܬܐ، ܥܓܝܒܘܬܐ. ܠܐ ܝܕܥܝܬܘܢ؟ Okay. No idea. أبد؟ ܦܪܩ ܠܗ؟ أول حرف، أنا أول حرف. ܐܝܒܐ ܐܡܪܐ ܠܗ. ܡܚܝܡܘ ܟܦ̈ܐ ܕܐܝܒܐ. طابيثا. ܛܒܝܬܐ. من هي أول امرأة ظهر لها المسيح بعد قيامته؟ مريم المجدلية. ܒܣܡܐ ܓܢܘܟܘܢ. ܗܠ ܐܟܐ ܦܪܩܐ ܝܠܗ ܟܠܗ ܫܘܐܠ̈ܐ. ܦܘܫܘܢ ܝܬܝܒ̈ܐ ܩܕ ܝܕܥܚ ܐܝܢܝ ܝܠܗ ܩܪܝܡܐ. group ܩܕܡܝܐ ܩܪܝܡ ܠܗ ܒ7 ܕܪ̈ܓܐ. ܡܚܝܡܘ ܟܦ̈ܐ. group ܬܪܝܢܐ ܩܪܝܡ ܠܗ ܒ6 ܘܦܠܓܐ. group ܬܠܬܐ ܘܐܚܪܝܐ ܩܪܝܡ ܠܗ ܒ10. ܗܕܝܐ ܛܠܒܐ ܝܘܚ ܡܢ ܫܡܫܐ ܪܘܢܝ ܕܐܬܐ ܡܩܪܒ ܚܕܟܡܐ ܫܘܟܢ̈ܐ ܩܐ ܚܕܟܡܐ ܡܢܝܗܝ ܩܕ ܡܫܪܚ ܡܢ ܒܬܪ ܗܕܟ ܫܡܫܐ ܘܝܠܝܡ. ܐܝ فقرة ܫܡܗ ܕܝܠܗ فقرة تأمل ܒܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ. ܡܘܕܝ ܝܠܗ فكرة ܡܢܗ؟ إنه بالبداية ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ محاضرة ܫܡܫܐ ܪܘܢܝ. ܒܬܪ ܗܕܟ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ مسابقات ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ. ܟܒܠܐ ܠܗ ܗܕܟܐ ܓܘ، ܒܣܡܬܐ ܝܠܗ ܐܢ ܐܬܚ ܘܗܡܙܡܚ ܚܕ ܩܦܠܐܘܢ ܡܢ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ. فكرة ܠܐ ܝܠܗ محاضرة، فكرة ܝܠܗ ܫܩܠܚ ܚܕ قصة، ܚܕ ܩܦܠܐܘܢ، ܘܒܐܬܚ ܫܡܥܚ. ܐܝܬ ܪܒܐ ܝܬܝܒ̈ܐ ܠܐܟܐ ܐܝܬ ܠܗܝ ܬܚܡܢܝܬ̈ܐ ܕܓܢܝ، ܡܨܚ ܫܪܝܟܐ ܡܢܢ، ܡܨܚ ܝܠܦܚ ܡܚܕܕܐ. ܐܝܐ ܝܠܗ فقرة، ܝܥܢܝ ܠܝܬ فقرة محاضرة ܐܢܐ ܒܐܬܝܢ ܗܡܙܡܢ ܘܐܚܬܘܢ ܡܫܡܥܝܬܘܢ. ܐܝܬ ܓܘܗ قسم ܐܢܐ ܒܗܡܙܡܢ، ܒܣ ܒܬܪ ܗܕܟ أفكار ܕܝܘܟܘܢ ܡܫܪܟܝܬܘܢ. ܣܒܒ ܚܫܘܒܐ ܐܘ ܟܬܝܒܐ ܕܚܕ، ܐܘ ܟܬܝܒܐ ܠܐ ܝܠܗ ܚܡܠܐ. ܗܕܟܐ ܝܠܗ فكرة. تمام؟ ܠܐ ܝܠܗ ܕܪܣܐ. ܝܥܢܝ ܠܐ ܚܫܒܝܬܘܢ ܕܪܣܐ. تمام. ܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ، ܗܘܝ ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ ܣܝܥܬܐ ܕ شبيبة. ܩܡ ܩܪܝ ܠܢ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܠܐܟܐ، ܩܡ ܡܪܝܙܝ ܠܗ، ܩܡ ܬܓܒܪܝ ܠܗ، ܝܕܥܚ ܪܒܐ ܟܙܠܗ ܪܒܐ ܟܚܠܗ. ܗܘܝ ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ ܘܩܡ ܝܗܒܝ ܠܢ ܐܝ ܦܪܣܬ ܩܕ ܗܘܢ ܡܢܘܟܘܢ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ، ܪܒܐ ܚܡܠܝ، ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ. ܚܕܐ ܠܝ ܡܢܘܟܘܢ، ܬܘܐ ܠܝ ܡܢܘܟܘܢ ܐܕܝܘܡ. ܘܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ ܕܡܫܘܪܟ ܠܘܟܘܢ، ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ ܩܐ ܫܘܫܛܐ ܕܐܬܐ ܗܘܐ ܒܨܦܝܝ، ܗܘܐ ܒܘܫ ܡܢܝܢܐ ܒܙܘܕܐ ܡܢ ܕܗܕܟܐ. ܪܒܝܬܐ ܐܬܐ ܘܟܠܝܬܐ ܓܒܪܢܬܐ ܝܠܗ ܡܢܗ. ܩܦܠܐܘܢ ܕܩܡ ܥܒܕܢ اختيار ܐܕܝܘܡ ܝܠܗ ܩܦܠܐܘܢ 15 ܡܢ ܠܘܩܐ، ܡܫܗܘܪܐ ܪܒܐ، ܟܠܘܟܘܢ ܝܕܥܝܬܘܢ ܠܗ. ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܒܣ ܬܠܬܐ ܡܬܠ̈ܐ. ܐܢܐ ܒܥܒܕܢ تركيز ܚܕ ܡܬܠܐ ܒܣ، ܝܠܗ ܒܪܘܢܐ ܐܣܘܛܐ، الابن الضال. ܩܡܘ ܥܒܕ ܠܝ اختيار ܐܘ موضوع؟ ܣܒܒ موضوع ܝܠܗ ܪܒܐ ܓܘܪܐ، ܘܗܡܙܡ ܒܣ ܟܠܢ، ܝܥܢܝ ܟܠܢ ܡܨܐ مأثر ܒܝܢ، ܡܨܚ ܝܠܦܚ ܪܒܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܡܢܗ ܐܢ ܬܚܡܢܚ ܒܝܗ، ܡܨܐ مأثر ܓܘ ܚܝܘܬܢ بالمستقبل. ܦܐ ܐܘܐ ܝܗܘܐ هدف ܡܢ ܫܩܠܬܐ، ܡܢ ܓܒܝܬܐ ܕܐܘ موضوع. موضوع ܟܠܘܟܘܢ ܝܕܥܝܬܘܢ ܠܗ، ܐܢ ܕܠܐ ܝܕܥ ܠܗ ܡܨܐ ܡܪܡ ܐܝܕܗ، ܡܨܐ ܬܢܢ على السريع. ܐܢܝ ܒܬ ܬܢܢ على السريع. ܡܘ ܡܬܠܐ ܬܢܢ، okay. فكرة رئيسية ܡܢ ܕܐܘ ܡܬܠܐ، إنه ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܝܘܡܐ ܝܬܝܒܐ ܝܗܘܐ ܡܢ ܡܟܣ̈ܐ ܘܚܛܝ̈ܐ. ܦܐ ܐܬܝܐ ܝܠܗ ܦܪܝܫܐ ܚܙܐ ܠܗ ܝܬܝܒܐ ܝܠܗ، ܡܫܘܪܝܐ ܝܠܗ ܗܡܙܘܡܐ ܕܐܟܝ ܝܬܝܒܐ ܡܢ ܚܛܝ̈ܐ. Okay؟ ܦܐ ܐܡܝܪܗ ܬܠܬܐ ܡܬܠ̈ܐ، ܚܕ ܡܢ ܕܐܘ ܡܬܠܐ ܐܚܪܝܐ ܝܗܘܐ ܕܒܪܘܢܐ ܐܣܘܛܐ. ܡܘܕܝ ܝܗܘܐ ܒܪܘܢܐ ܐܣܘܛܐ؟ ܐܝܬ ܗܘܐ ܚܕ ܐܢܫܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܬܪܝ ܒܢܘܢ̈ܐ، ܚܕ ܙܥܘܪܐ ܘܚܕ ܓܘܪܐ. ܐܘ ܒܪܘܢܐ ܙܥܘܪܐ ܒܥܐ ܠܗ ܕܦܠܛ، ܒܥܐ ܠܗ ܕܦܪܫ ܡܢ ܒܒܐ ܕܝܗ ܘܒܚܘܢܐ. ܦܛܠܒ ܠܗ ܐܡܝܪܐ ܕܓܪܘܬܐ، ܛܠܒ ܠܗ ميراث، قسم ܕܝܗ ܩܕ ܝܗܒܠ ܠܗ ܒܒܐ ܕܝܗ، ܩܕ ܦܠܛ. Okay؟ ܦܐ ܒܒܐ ܕܝܗ ܩܡ ܝܗܒܠ ܠܗ ܣܗܡܐ ܕܝܗ، ܘܐܘܐ ܐܢܫܐ ܫܩܠ ܠܗ ܡܢܕܝ ܕܝܗ ܘܦܠܛ ܠܗ. ܦܠܛ ܠܗ ܙܠ ܠܗ ܚܕܐ ܕܘܟܬܐ ܪܚܩܐ، ܩܡ ܨܪܦ ܠܗ ܡܢܕܝ ܕܐܝܬ ܠܗ، ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܠܐ ܨܦܝܝ. ܒܬܪ ܗܕܟ ܓܘ ܕܗܝ ܕܘܟܬܐ ܬܝܒܐ، ܦܪܩ ܠܗ ܙܘܙ̈ܐ طبعا، ܟܠ ܡܢܕܝ. ܗܘܐ ܠܗ ܚܕܐ مجاعة، ܟܦܢܐ، ܟܦܢܐ. ܘܠܝܬ ܗܘܐ ܐܝܟܠܐ ܕܐܟܠ ܗܘܐ. ܦܐ ܙܠ ܠܗ ܚܙܐ ܠܗ ܐܢܫ̈ܐ ܕܦܠܚ ܟܣܠܗ. ܩܡ ܡܬܒ ܠܗ ܩܡ ܚܙܘܪ̈ܐ، ܩܕ ܦܠܚ، ܩܐ ܕܪܐ ܒܠܐ ܠܚܙܘܪ̈ܐ. ܦܐ ܓܘ ܕܗܘ ܟܬܫܚܐ ܘܓܘ ܕܗܘ ܣܩܬܐ، ܐܬܐ ܠܗ ܓܘ ܒܠ ܕܝܗ ܚܕܐ ܓܗܐ ܐܚܪܬܐ ܒܝܬܐ ܕܒܒܐ ܕܝܗ، ܐܡܝܪܗ ܩܡܘ ܠܐ ܝܘܢ ܕܪܐ، ܗܡܙܘܡܐ ܡܢ ܒܒܝ، ܒܠܟܐ ܕܝܗܒܠ ܠܝ ܚܕ ܫܘܦܐ ܓܘ ܒܝܬܐ ܐܝܟ ܚܕ ܪܓܐ، ܠܐ ܐܝܟ ܒܪܘܢܐ. ܘܕܪܢ ܚܕܐ ܓܗܐ ܐܚܪܬܐ على الأقل ܐܝܬ ܠܝ ܐܝܟܠܐ ܙܘܕܢܐ ܡܨܢ ܐܟܠܢ ܡܢܗ. ܒܨܦܝ ܝܠܗ ܡܢ ܕܐܘܐ ܚܪܢܘܒܐ، الخرنوب بالعربي. ܒܨܦܝ ܝܠܗ على الأقل ܡܛܐ ܠܝ ܚܕ ܡܢܕܝ. ܦܐ ܓܗܐ ܕܐܬܐ ܠܗ ܕܡܛܐ، ܒܒܐ ܕܝܗ ܩܡ ܚܙܐ ܠܗ ܡܢ ܪܚܩܐ، ܪܚܛ ܠܗ ܠܐܘܪܚܐ ܕܝܗ ܩܡ ܢܫܩ ܠܗ، ܐܡܝܪܗ ܡܝܬܘ ܓܠܐ ܡܠܒܫܘ ܠܗ، ܓܠܐ ܚܕܬܐ، ܐܣܩܬܐ ܕܪܘ ܓܘ ܐܝܕܗ، ܘܨܘܠܐ ܚܕܬܐ، ܘܡܝܬܘ ܕܒܚܬܐ، ܚܕ ܬܘܪܐ ܬܪܝܣܐ، ܐܦ ܗܘ ܦܪܘܡܘ ܠܗ، ܣܒܒ ܒܪܘܢܝ ܡܝܬܐ ܝܗܘܐ ܘܚܝܐ ܠܗ. ܒܬܪ ܗܕܟ ܗܘܐ ܠܗ ܚܕܐ قصة ܐܚܪܬܐ ܒܕܗܘ ܚܘܢܐ ܓܘܪܐ، ܗܘ ܒܙܘܕܐ ܐܝܩܝܐ ܒܝܢ، يعني نوعا ما. ܝܠܗ ܗܘ ܐܬܐ ܠܗ ܚܙܐ ܠܗ ܚܕܝܘܬܐ ܓܘ ܒܝܬܐ، ܦܐ ܐܡܝܪܗ ܐܝ ܡܘܕܝ ܝܠܗ؟ ܚܘܢܘܟ ܕܥܪܗ. ܟܪܝܒܐ ܝܗܘܐ، ܠܐ ܥܒܪ ܓܘ ܒܝܬܐ، ܠܐ ܡܫܘܪܟ ܠܗ. ܦܐ ܦܠܛ ܠܗ ܒܒܐ ܟܣܠܗ، ܐܡܝܪܗ ܩܐ ܠܗ ܥܒܘܪ، ܐܡܝܪܗ ܐܢܐ ܟܠܗ ܚܝܘܬܝ ܦܠܚܐ ܡܢܘܟ، ܠܐ ܩܡ ܝܗܒܬ ܠܝ ܚܕ ܓܕܝܐ ܩܕ ܚܡܠܢ ܡܢ ܚܒܪ̈ܢܝ. ܐܘ ܒܪܘܢܘܟ ܥܪܩ، يعني ܩܡ ܫܩܠ ܟܠ ܡܢܕܝ ܩܡ ܨܪܦ ܠܗ ܘܗܕܝܐ ܕܚܟܡܐ ܠܗ. ܐܡܝܪܗ ܩܐ ܠܗ ܕܝ ܒܪܘܢܝ ܐܬ ܟܠ ܡܢܕܝ ܕܝܘܟ ܝܠܗ، ܐܝܢܐ ܐܘ ܒܪܘܢܝ ܬܠܝܩܐ ܝܗܘܐ ܩܡ ܡܫܟܚܢ، ܡܝܬܐ ܝܗܘܐ ܩܡ ܚܙܢ. يعني ܡܝܬܐ ܠܗ ܚܕܐ ܓܗܐ ܐܚܪܬܐ ܒܘܫ ܠܚܝܐ، ܚܝܐ ܠܗ. ܐܝܐ ܗܘܐ ملخص سريع ܒܘܬ ܡܬܠܐ. ܗܕܝܐ ܐܝܟ ܕܝܕܥܝܬܘܢ ܟܠ ܡܬܠܐ ܐܝܬ ܠܗ أبعاد. يعني ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܡܦܠܚ ܗܘܐ ܡܬܠܐ ܩܕ ܡܡܛܐ ܗܘܐ ܚܕܐ فكرة. Okay؟ فكرة ܡܢ ܕܐܘ ܡܬܠܐ ܝܠܗ، يعني فكرة رئيسية، إنه ܐܝܬ ܒܒܐ ܝܠܗ ܐܠܗܐ، ܘܐܝܬ ܠܗ ܒܝܬܐ ܕܝܠܗ ܥܕܬܐ، ܐܝܬ ܠܗ ܒܪܘܢܐ ܙܥܘܪܐ ܐܝܢܝ ܕܫܩܠ ܠܗ ܡܢܕܝ ܕܗܘ ܦܠܛ ܠܗ، ܗܘ ܝܠܗ ܛܘܦܣܐ ܕܚܛܝܐ، ܐܝܟ ܕܝ ܦܠܛ ܡܪܚܩܢ ܡܢ ܐܠܗܐ. ܘܐܝܬ ܒܪܘܢܐ ܓܘܪܐ ܕܝܠܗ ܛܘܦܣܐ ܕܣܦܪ̈ܐ ܘܦܪ̈ܝܫܐ ܕܐܢܐ ܕܝܗ. ܘܡܨܚ ܐܦ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܐܠܢ ܐܬܝܐ، ܐܚܢܝ ܐܝܟ ܡܫܝܚܝ̈ܐ، ܕܝܚ ܫܩܝܠ ܡܥܡܘܕܝܬܐ ܘܕܝ ܐܡܪܚ ܐܚܢܝ ܡܫܝܚܝ̈ܐ. Okay؟ ܐܝܓܗ ܕܐܬܚ ܫܩܠܚ ܟܠ قسم، ܫܩܠܚ يعني تأمل ܒܕ ܕܐܘܐ إصحاح، ܗܕܝܐ ܡܛܐ ܠܢ فكرة تأمل، ܐܦ ܐܚܬܘܢ ܡܢܢ، ܚܫܐ تأمل ܡܝܪܢܐ. ܐܟܐ شباب، ܗܕܝܐ ܡܛܚ فكرة تأمل، ܫܪܝܬܘܢ ܟܠܘܟܘܢ ܬܚܡܢܝܬܘܢ ܒܕܗܝ قصة وأبعاد ܕܝܗ، ܡܨܝܬܘܢ بعدين ܥܒܕܝܬܘܢ إضافة. Okay؟ ܡܐܟ ܕܐܡܝܪܝ ܝܠܗ جلسة مناقشة، ܟܠܘܟܘܢ ܒܥܝܚ ܡܫܪܟܝܬܘܢ. ܗܡܙܡܚ ܒܘܬ ܒܒܐ. طبعا، ܐܝ قصة ܕܡܚܙܘܝܐ ܝܠܗ ܒܒܐ، ܝܠܗ ܚܕ ܒܒܐ ܪܒܐ، يعني، ܕܪܝܐ ܒܠܐ، ܪܒܐ ܒܥܐ ܠܗ ܒܢܘܢ̈ܐ ܕܝܗ، ܪܒܐ ܡܚܒܢܐ ܝܠܗ. يعني، ܟܠ ܡܢܕܝ ܕܒܥܐ ܒܪܘܢܐ ܕܝܗ ܩܡ ܥܒܕ ܠܗ. ܡܢܕܝ ܕܬܪܝ ܕܚܙܚ ܠܗ ܓܘ ܕܐܝܐ قصة ܝܠܗ إنه ܟܠ ܐܢܫܐ ܐܝܬ ܠܗ حرية ܩܕ ܫܩܠ قرارات ܓܢܗ ܕܝܗ. يعني ܚܙܝܢ ܗܘ ܒܪܘܢܐ ܙܥܘܪܐ، ܐܘܦܢ ܕܝܗܘܐ ܓܠܛܐ، ܫܩܠ ܗܘܐ ܠܗ ܡܪܚܩܢ ܗܘܐ ܡܢ ܒܝܬ ܒܒ ܕܝܗ، ܠܐ ܩܡ ܡܟܠܐ ܠܗ. يعني ܗܪ ܐܡܪ ܩܐ ܕܝܗ okay، ܣܝ. ܘܗܪ ܗܕܟܐ ܐܝܐ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܐܠܢ ܝܠܗ، إنه ܐܝܓܗ ܕܒܥܝܬ ܡܪܚܩܢܬ ܡܢ ܐܠܗܐ، ܐܠܗܐ ܠܐ ܐܡܪ ܩܐܠܘܟ ܠܐ. ܟܠܢ ܚܐܪ̈ܐ ܝܘܚ ܩܕ ܥܒܕܚ ܡܢܕܝ ܕܝܚ ܚܙܝܐ ܠܗ ܐܢ ܝܠܗ ܨܦܝܝ ܘܐܢ ܝܠܗ ܕܘܙ. Okay؟ ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܝ، ܒܝܬܐ ܕܒܒܐ ܝܠܗ ܛܘܦܣܐ ܕܥܕܬܐ. ܐܝܓܗ ܕܝܘܚ ܡܪܚܩܘܢ ܡܢ ܥܕܬܐ، ܐܝܓܗ ܕܡܪܚܩܘܢ ܡܢ ܐܠܗܐ، ܐܚܢܢ ܡܩܪܒܘܢ ܡܢ ܣܛܢܐ. ܣܛܢܐ ܡܩܪܒܘܢܐ ܐܠܢ. ܐܬܐ ܠܗ ܟܬܒܐ ܓܘ ܕܗܘ ܡܬܠܐ إنه، يعني، واقترب من شخص، ܗܘ ܐܢܫܐ ܕܙܝܠ ܠܗ ܟܣ ܕܝܗ. ܐܟܐ ܡܚܙܘܝܐ ܝܠܗ ܝܠܗ ܛܘܦܣܐ ܕܣܛܢܐ. ܩܡ ܢܒܠ ܠܗ، ܩܡ ܡܚܙܐ ܠܗ ܚܙܘܪ̈ܐ، ܚܙܘܪ̈ܐ طبعا ܓܘ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܝܠܗ نجاسة، ܝܠܗ ܚܕ ܡܢܕܝ ܛܡܐܐ، ܠܐ ܨܦܝܝ. ܚܪܢܘܒܐ ܝܠܗ ܚܕ نوع ܕܐܝܟܠܐ، يعني ܚܙܘܪ̈ܐ ܝܐܟܠܝ ܠܗ. يعني ܗܠ ܕܗܝ درجة ܡܛܐ ܠܗ إنه ܐܝܓܗ ܕܦܪܫ ܠܗ ܡܢ ܐܠܗܐ ܘܦܪܫ ܠܗ ܡܢ ܥܕܬܐ، ܡܛܐ ܠܗ ܚܕ مرحلة من التدهور، بحيث إنه ܟܦܢܗ. طبعا ܐܟܐ ܟܦܢܐ ܓܘ ܕܗܘ ܡܬܠܐ ܠܐ ܝܠܗ، يعني ܠܐ ܝܠܗ جوع بس إنه جسدي، ܝܠܗ جوع روحي. ܣܒܒ ܪܚܩܢܬܐ ܡܢ ܐܠܗܐ ܝܠܗ ܪܚܩܢܬܐ ܪܘܚܢܝܬܐ، ܠܐ ܝܠܗ، يعني ܠܐ ܝܠܗ ܦܓܪܢܝܬܐ. ܘܐܝ ܒܕ ܕܐܪܚ ܚܕܐ ܓܗܐ ܐܚܪܬܐ فكرة ܕܚܛܝܬܐ. ܐܝܓܗ ܕܐܕܡ ܘܚܘܐ، ܐܝܓܗ ܕܐܡܝܪܗ ܩܐܠܗ ܐܝ ܝܘܡܐ ܕܐܟܠܝܬܘܢ ܡܢ ܕܗܘ ܦܐܪܐ، ܡܝܬܐ ܡܝܬܝܬܘܢ. ܦܐ ܝܘܡܐ ܕܐܟܠܝܗܝ، ܡܝܬ ܠܗܝ. ܐܢܝ ܠܐ ܡܝܬ ܠܗܝ ܒܦܓܪܐ، ܐܝܢܐ ܡܝܬ ܠܗܝ ܒܪܘܚܐ. ܣܒܒ ܡܪܘܚܩܢܗ ܡܢ ܐܠܗܐ. ܡܫܘܪܐ ܠܗ ܚܛܝܬܐ ܘܣܛܢܐ ܡܩܪܒܘܢܐ ܐܠܝܗܝ ܘܡܐܬܘܪܐ ܐܠܝܗܝ. طبعا ܚܕ موضوع ܐܚܪܢܐ ܝܠܗ ܘܪܒܐ ܓܘܪܐ. ܐܝܐ ܝܠܗ فكرة إنه الخطيئة. ܦܐ ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܝ ܒܒܐ ܝܠܗ ܪܒܐ ܡܚܒܢܐ، ܪܒܐ ܐܝܙܕ ܠܗ ܒܢܘܢ̈ܐ ܕܝܗ، ܐܝܟ ܕܫܩܠܚ ܠܗ ܛܘܦܣܐ ܕܐܠܗܐ، ܕܐܟܝ ܕܐܡܝܪܝ ܓܘ ܡܬܠܐ. ܗܘ ܒܪܘܢܐ ܙܥܘܪܐ ܐܝܬ ܠܗ كامل الحرية، ܩܡ ܫܩܠ ܠܗ ܡܢܕܝ ܕܗܘ ܘܙܝܠ ܠܗ. ܐܝܓܗ ܕܩܘܪܒܢ ܠܗ ܗܘ شخص، ܗܘ شخص ܝܠܗ ܒܛܘܦܣܐ ܕܣܛܢܐ، ܘܐܝ مجاعة ܕܗܘܐ ܗܘܐ ܠܗ، ܐܝ مجاعة. طبعا ܐܝܟ ܕܝܕܥܝܬܘܢ ܐܠܗܐ دائما ܐܝܓܗ ܕܒܥܝ ܡܠܦ ܚܕ، ܟܐ ܡܠܦ ܠܗ عن طريق ܚܕ ܡܢܕܝ. يعني ܓܪܓ ܥܒܕ ܚܕ ܡܢܕܝ ܓܘ ܚܝܘܬܐ ܕܝܗ، ܚܕ ܡܢܕܝ، ܚܕ حدث، ܫܒܩ ܠܗ ܚܕܐ ܓܗܐ ܐܚܪܬܐ ܕܐܪ ܡܬܚܡܢ إنه ܡܘܕܝ ܚܣܪܝ ܐܢܐ. ܛܘܦܣܐ ܒܕܝܐ ܐܝܓܗ ܕܗܘܐ ܗܘܐ ܠܗ ܝܘܢܢ، ܥܪܩ ܗܘܐ ܠܗ ܢܒܝܐ ܝܘܢܢ، ܗܘܐ ܠܗ هيجان ܓܘ بحر، ܝܕܥܝܬܘܢ ܠܗ قصة ܕܗܘܐ ܠܗ. ܦܐ ܕܥܪܗ ܚܕܐ ܓܗܐ ܐܚܪܬܐ ܬܚܡܢܬܐ. يعني ܗܕܟܐ ܗܘܝܐ ܠܗ ܐܝ مجاعة ܐܠܗܐ ܩܡ ܥܒܕ ܠܗ ܩܕ ܐܘܐ ܐܢܫܐ ܚܕܐ ܓܗܐ ܐܚܪܬܐ ܕܐܪ ܡܬܚܡܢ إنه ܐܢܐ ܡܘܕܝ ܚܣܪܝ ܕܗܘܐ ܠܝ ܓܘ ܒܝܬܐ ܕܒܒܝ. فمجاعة، ܐܠܗܐ ܐܝܬ ܠܗ ܐܝ ܐܘܪܚܐ. ܐܬ ܒܫܒܩܘܟ ܡܪܚܩܢܬ، ܒܫܒܩܘܟ ܥܒܕܬ ܡܢܕܝ ܕܒܥܝܬ. ܐܝܢܐ ܐܝܬ دروس، ܐܝܬ أحداث ܒܪܝ ܓܘ ܚܝܘܬܘܟ. ܐܢ ܗܘܚ ܨܦܝܝ، ܐܢ ܗܘܚ أذكياء، ܐܝܟ ܕܗܘ ܒܪܘܢܐ ܐܣܘܛܐ، ܕܥܪܗ ܓܠܕܐ، ܬܚܡܢܗ، تاب، توبة، ܬܝܒܘܬܐ، ܕܥܪܗ ܚܕܐ ܓܗܐ ܐܚܪܬܐ ܚܒܪܐ، ܕܥܪܗ ܠܒܝܬ ܒܒܝ. ܐܝܢܐ ܐܢ ܗܘܚ ܠܐ ܨܦܝܝ، ܠܐ، ܗܪ ܦܝܫܝ ܗܘܘ ܓܘ ܕܗܝ ܬܚܡܢܬܐ، ܗܠ ܐܝܓܗ ܕܦܪܚܬ. ܦܐ ܐܘܐ ܝܗܘܐ موضوع ܕܗܘ ܒܪܘܢܐ ܙܥܘܪܐ. موضوع ܕܗܘ ܒܪܘܢܐ ܓܘܪܐ ܝܠܗ ܛܘܦܣܐ ܕܐܝܟ ܕܐܡܝܪܝ ܝܠܗ ܣܦܪ̈ܐ ܘܦܪ̈ܝܫܐ. ܐܝܓܗ ܕܐܬܐ ܠܗ ܡܫܝܚܐ ܘܚܙܐ ܠܗ إنه ܐܢܫ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܐܬܝܐ ܥܒܪܐ ܡܗܝܡܘܢܐ، ܐܢܝ ܠܐ ܩܒܠ ܠܗܝ. ܣܒܒ ܐܢܝ ܝܗܘܐ ܝܚܫܒܝ ܓܢܝܗܝ إنه ܐܢܝ ܝܠܗܝ ܗܝܡܢܘܬܐ ܕܝܗܝ ܝܠܗ، ܐܢܝ ܝܠܗܝ ܡܗܝܡܢ̈ܐ. ܦܐ ܐܝܓܗ ܕܝܠܗ ܚܙܝܐ ܐܢܫ̈ܐ ܚܛܝ̈ܐ ܕܝܪܐ ܘܡܩܪܒܘܢܐ ܘܬܒܐ ܟܣܠܗܝ، ܘܠܐ ܣܩܛܐ. ܘܐܚܢܝ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܝ ܐܝܟ ܡܫܝܚܝ̈ܐ، ܐܚܢܝ ܓܪܓ ܠܐ ܗܘܚ ܒܣ بالهوية، ܪܒܐ ܫܡܥܝܬܘܢ ܠܗ ܐܝܐ إنه ܐܚܢܝ ܒܣ بالهوية ܝܘܚ ܡܫܝܚܝ̈ܐ. ܐܝܢܐ ܓܪܓ ܡܓܪܒܚ ܗܘܚ ܡܫܝܚܝ̈ܐ حقيقيين. ܝܥܢܝ ܓܪܓ ܗܘܚ ܩܘܪܒܐ ܓܘ ܥܘܡܪܐ، ܓܪܓ ܡܚܒܚ ܐܚܕܕܐ، ܓܪܓ ܡܚܙܚ ܦܘܠܚܢܐ ܛܒܐ ܕܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܡܘܠܦ ܠܢ. ܠܐ ܐܚܟܝ إنه ܐܚܢܝ ܟܡܫܝܚܝ̈ܐ ܫܩܝܠܐ ܡܥܡܘܕܝܬܐ ܘܒܣ. ܘܐܝܓܗ ܕܚܙܚ مثلاً ܚܕ ܨܦܝܝ، ܐܡܪܚ ܗܘ مثلاً ܠܐ ܝܠܗ ܨܦܝܝ، ܕܐܟܝ ܩܒܠ ܠܗ مثلاً. وهكذا، ܐܚܢܝ ܟܕܘܪ ܕܝܢ ܟܡܫܝܚܝ̈ܐ. ܦܐ ܗܘ ܒܪܘܢܐ ܓܘܪܐ ܝܠܗ ܛܘܦܣܐ، ܫܒܘܩ ܐܡܪܚ ܛܘܦܣܐ ܕܝܢ، ܛܘܦܣܐ ܝܠܗ ܩܐܠܢ. ܐܝܓܗ ܕܐܬܐ ܠܗ ܒܪܘܢܐ ܐܚܘܢܐ ܕܝܗ ܕܥܪܗ، ܣܩܕ ܠܗ ܪܒܐ. إنه ܕܐܟܝ ܝܠܗ ܐܚܘܢܝ ܚܕ ܐܚܪܬܐ ܐܬܝܐ ܝܪܬܐ ܡܢܝ، ܕܐܟܝ ܫܩܠܐ ميراث، ܝܥܢܝ ميراث ܡܢܝ ܚܕ ܐܚܪܬܐ. ܓܪܓ ܠܐ ܩܒܠܢ. ܐܢܐ ܐܡܪܐ ܩܐ ܒܒܐ ܕܝܗ، ܐܢܐ ܟܠܗ ܕܚܝܘܬܝ ܡܢܘܟ ܚܕ ܓܕܝܐ ܠܐ ܩܡ ܝܗܒܬ ܠܝ. ܝܠܗ ܡܥܢܝܐ ܕܝܗ إنه ܐܚܢܝ ܓܪܓ ܦܠܚܚ ܩܐ ܐܠܗܐ، ܓܪܓ ܦܠܚܚ ܓܘ ܥܕܬܐ. ܦܠܚܚ ܓܘ ܚܝܘܬܢ ܘܠܐ ܣܦܪܚ أجر. ܣܒܒ ܐܚܢܝ ܝܘܚ ܒܢܘܢ̈ܐ، ܝܥܢܝ ܡܫܝܚܝ̈ܐ ܐܚܢܝ ܝܘܚ ܒܢܘܢ̈ܐ ܘܠܐ ܝܘܚ ܪ̈ܓܘܬܐ. ܪܓܐ ܐܝܡܢ ܬܚܡܢ ܐܝܓܗ ܕܦܠܚ ܫܩܠ بالمقابل ܛܝܡܐ. ܐܝܟ ܕܗܘ ܒܪܘܢܐ ܓܘܪܐ ܘܣܦܪܐ ܚܕ أجر ܫܩܠ ܗܘܐ. ܐܝܢܐ ܐܚܢܝ ܟܒܢܘܢ̈ܐ ܕܐܠܗܐ، ܓܪܓ دائما ܗܘܐ ܠܢ ܐܘܪܚܐ ܩܕ ܡܚܒܚ ܐܚܕܕܐ، ܗܘܚ ܡܪܐ ܕܒܝܬܐ. ܝܥܢܝ ܠܐ ܣܦܪܚ ܚܕ ܡܢܕܝ بالمقابل. ܥܒܕܚ ܨܦܝܘܬܐ، ܡܚܒܚ ܐܚܕܕܐ، ܦܠܚܚ، ܐܝܢܐ ܠܐ ܣܦܪܚ ܩܕ ܐܝܓܗ مثلا ܚܙܝܐ ܚܕ ܐܢܫܐ ܐܚܪܢܐ ܡܕܒܘܪܐ ܝܠܗ، مثلا ܚܕ ܐܢܫܐ ܠܐ ܝܠܗ ܨܦܝܝ، ܘܐܚܢܝ ܝܘܚ ܪܒܐ ܡܗܝܡܢ̈ܐ، ܓܪܓ ܠܐ ܣܩܕܚ. ܣܒܒ ܐܚܢܝ ܕܐܟܝ ܕܐܡܪܚ جائزة ܕܝܢ ܝܠܗ ܡܠܟܘܬܐ ܕܫܡܝܐ، ܚܕ ܡܢܕܝ ܠܐ ܚܙܚ ܠܗ. ܦܐ ܓܪܓ ܠܐ ܣܩܕܚ. ܐܝܐ ܝܠܗ ܕܪܣܐ ܡܢ ܐܚܘܢܐ ܓܘܪܐ. ܦܐ ܐܝܟ ܡܫܝܚܝ̈ܐ ܓܪܓ دائما ܚܕܚ ܐܝܓܗ ܕܚܕ ܐܬܐ ܥܒܪ ܡܫܝܚܝܘܬܐ. ܠܐ ܣܩܕܚ إنه ܗܘ ܕܐܟܝ ܡܫܩܠ ܫܘܦܝ ܘܐܢܐ ܒܠܟ. ܘܗܐ ܡܫܝܚܝ̈ܐ ܡܢ ܕܘܙ. نوعا ما ܐܝܐ ܝܠܗ ܐܬܐ ܠܗ ܓܘ ܒܠܝ ܗܕܝܐ، ܐܝܐ ܒܕܗܘ مثلا أفكار. أكيد ܐܝܬ أفكار ܐܚܪ̈ܢܐ ܡܨܝܬܘܢ ܫܪܟܝܬܘܢ، ܡܨܢ ܐܢܐ ܨܝܦܢ بعدين ܟܒܘܩܪ̈ܐ. ܫܩܕ ܠܘܟܘܢ ܕܡܟ. ܝܠܐ. ܗܕܝܐ، ܐܝܢܝ ܒܥܝ ܐܡܪ إضافة، ܒܥܝ ܒܘܩܪܐ، فكرة، ܚܕ ܡܢܕܝ ܚܙܝܐ ܠܗ. طبعا، محاضرة ܐܚܪܝܬܐ ܒܣ ܚܕ إضافة ܙܥܘܪܬܐ. نوعا ما ܐܝܓܗ ܕܗܡܙܡ ܗܘܐ ܠܗ محاضرة ܐܚܪܝܬܐ ܒܘܬ ܐܠܗܐ ܗܘ موجود ܝܠܗ. نفس الفكرة، لأنه ܒܪܢܫܐ ܟܐ ܝܠܗ، ܠܐ ܝܠܗ ܣܦܪܐ ܚܕ ܡܢܕܝ. ܗܡܙܘܚ ܒܘܬ ܕܗܘ موضوع. إنه ܒܪܢܫܐ بطبيعة ܕܗܘ إنه ܒܥܝ ܗܘܐ حر. ܡܐܟ ܕܗܘ ܝܠܗ ܙܥܘܪܐ. إنه ܠܐ ܒܥܝܢ ܗܘܢ ܓܘ ܒܝܬܐ ܕܒܒܝ ܚܕ ܡܓܘܓ ܠܗ أوامر ܕܪܫܝ ܘܗܘ قانون. ܠܐ، ܐܢܐ ܒܥܝܢ ܚܝܢ حرية، ܒܥܝܢ ܗܘܢ، ܝܥܢܝ، ܚܐܪܐ. ܒܥܝܢ ܚܝܢ ܡܢ ܚܒܪ̈ܢܝ ܚܡܠܢ، ܒܥܝܢ ܐܟܠܢ ܡܢܕܝ ܕܒܥܝܢ، ܝܥܢܝ ܐܝܟ ܥܕܬܐ ܕܝܠܗ ܡܘܬܒܬܐ ܐܢܐ قانون ܢܙܡ ܕܨܝܡܐ، ܨܠܘܬܐ، ܘܓܪܓ ܠܘ ܐܬܚܐ ܘܚܛܝܬܐ ܘܐܬܚܐ. ܠܐ، ܐܢܐ ܒܥܝܢ ܚܝܢ حرية. ܦܡ ܗܕܟ ܚܙܝܐ ܚܣܡܐ ܙܘܕܐ ܓܘ شباب ܗܕܝܐ ܓܘ ܟܠܗ ܕܘܢܝܐ، إلحاد ܙܝܕܐ ܝܠܗ، ܣܒܒ ܥܒܕܐ ܪܝܫܐ ܕܐܢܐ مقيد ܝܘܢ، ܒܥܝܢ ܦܠܛܢ. ܐܝܟ ܕܗܘ ܒܪܘܢܐ ܙܥܘܪܐ، نفس الفكرة ܝܠܗ. ܐܢ ܐܢܐ ܚܙܝܢ ܒܒܝ ܪܒܐ ܝܠܗ مقيد، ܐܢܐ ܣܩܕܬ ܒܥܝܢ ܦܠܛܢ. ܦܐ ܐܝ ܝܠܗ فكرة ܪܒܛܬܐ ܝܠܗ نفس الفكرة ܕܝܘܢ ܒܪܚܚ ܗܘܐ ܠܗ ܕܝܚ. ܝܕܥܚ ܐܚܢܝ ܐܠܗܐ ܐܝܡܢ ܕܚܕ ܐܢܫܐ ܗܘܐ ܚܛܝܐ، ܕܐܝܐ ܝܠܗ ܗܝܡܢܘܬܐ ܕܐܢܐ ܐܠܗܐ ܒܘܫ ܝܠܗ ܚܕܝܐ ܡܢ ܕܐܝܬ ܠܗ ܪܒܐ ܐܢܫ̈ܐ ܡܗܝܡܢ̈ܐ. ܕܐܟܝ ܕܝܠܗ ܟܬܝܒܬܐ ܓܘ ܕܘܡܬܐ ܐܝܡܢ ܕܗܘܐ ܠܘܟ ܐܘ ܡܚܒܪ ܐܝܡܢ ܕܚܕ ܦܝܫ ܬܠܝܩܐ، ܐܢܬ ܐܢܝ 99 ܫܒܩܬ ܠܗܝ ܘܐܙܠܬ ܡܫܟܚܬ ܠܗܘ ܐܢܫܐ ܕܝܠܗ ܬܠܝܩܐ. ܕܐܟܝ ܕܝܢ ܦܪܡܬܐ ܡܢ ܕܘܡܬܐ ܡܢܕܝ ܝܠܗ ܐܢܝ 99 ܝܠܗܝ ܡܗܝܡܢ̈ܐ. ܗܘ ܚܕ ܕܝܠܗ ܦܝܫܐ ܬܠܝܩܐ ܝܠܗ ܚܛܝܐ. ܐܝܡܢ ܕܝܘܚ ܡܫܟܘܚܐ ܠܗܘ ܐܢܫܐ ܕܝܠܗ ܬܠܝܩܐ ܟܣ ܐܠܗܐ ܗܘ ܦܝܫܐ ܡܗܝܡܢܢܐ، ܐܝ ܕܐܢܐ ܐܠܗܐ ܒܕܗܘ ܒܘܫ ܝܠܗ ܚܕܝܐ ܡܢ ܕܐܢܝ 99 ܕܝܗܘܐ ܡܗܝܡܢܢ̈ܐ ܟܣ ܕܗܘ. ܠܐ ܡܬܠܐ ܘܠܐ ܡܬܠܐ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܝܠܗ، ܝܥܢܝ، ܐܝܬ ܠܗ ارتباط ܒܗܘ موضوع ܝܠܗ. ܗܠ آخر دقيقة ܗܘ ܕܝܗܘܐ ܨܠܝܒܐ ܡܢ ܚܫܘܢ ܝܡܝܢܐ ܕܡܫܝܚܐ. ܗܠ ܕܐ لحظة ܗܘ ܚܛܝܐ ܗܘܐ. ܗܠ ܕܐ لحظة أخيرة ܗܐ. ܡܗܘܡܢ ܗܘܐ ܠܗ ܠܡܫܝܚܐ ܘܡܫܝܚܐ ܩܡ ܩܒܠ ܗܘܐ ܠܗ. ܝܥܢܝ ܒܣ. ܗܠ ܕܐ لحظة. ܦܐ ܐܦ ܐܚܢܝ، ܐܝܟ ܕܐܢܐ فكرة ܕܝܝ ܟܠ ܝܘܡ ܐܝܬܠܢ ܐܚܢܝ فرصة. ܟܠ ܝܘܡ، ܟܠ دقيقة ܐܠܗܐ ܡܢܢ ܝܗܒܐ. ܒܣ ܐܚܢܝ دور ܟܣܠܢ ܝܠܗ إنه ܕܐܟܝ ܓܘܓܚ ܒܐܝܐ ܐܘܪܚܐ. عن طريق ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ طبعا. ܒܣ. ܦܐ، ܐܝܘ ܒܣ. ܐܡܝܪܝ ܐܠܗܐ ܝܕܥ ܠܗ ܡܘܕܝ ܓܘ ܠܒܢ. ܒܣ مجرد إنه ܣܢܝܩܐ ܝܠܗ إنه ܐܬܝ إنه ܕܥܪܚ ܬܚܡܢܚ ܚܕ ܐܚܪܬܐ. تبديل رأي، ܡܢܕܝ ܕܐܝܬ ܗܘܐ ܠܝ. ܘܥܒܕܢ اعتراف. ܐܝܓܗ ܕܝܠܗ ܐܘ ܡܐܟ ܕܐܘܐ ܒܪܘܢܐ، ܐܘ ܒܪܘܢܐ ܐܡܝܪܗ لقد أخطأت للسماء. ܐܠܗܐ ܝܕܥ ܗܘܐ إنه ܐܘܐ ܐܢܫܐ ܕܥܪܗ، ܠܐ ܝܠܗ ܦܠܚܐ، ܕܥܪܗ. ܐܝܢܐ ܗܘ ܣܢܝܩܐ ܝܠܗ ܒܣ أول جملة ܐܡܪܚ ܠܗ. ܗܘ ܝܕܥ ܡܘܕܝ ܐܝܬ ܓܘ ܠܒܗ. ܦܐ ܐܢܐ ܚܫܒܢ ܠܝܬ، ܐܝܬ ܟܘܡܐ ܘܚܘܪܐ ܓܘ ܡܫܝܚܝܘܬܐ ܕܟܝܪ. ܦܐ ܐܚܢܝ ܐܢ ܗܘܚ ܡܢ ܚܘܪܐ، ܝܥܢܝ ܬܘܚ بالمقابل ܐܝ